Eni mẹ vbe mu jẹ, eni ọkụkọ wẹ vbe understand. Margaret, ọ ye? Ọ ya sẹ. Anytime mẹ ya miẹn uwẹ, mẹ wa give you eye blink. U understand, u code. U code, ọ ma wọ. Iyo ni mẹ vbe wẹ ma wa. Ma gba, ma understand. Mẹ vbe wẹ, ma understand, get the code. Mẹ vbe wẹ ma gba wẹ. Wẹ guan. With the package you go dey ready, eh? You go dey there, go there arrange, I dey package you. Mẹ vbe wẹ. Ma gba ẹwọn. Mẹ vbe wẹ a wan vbe. Eh? Mẹ vbe gba package. Vbenian na. Ma wa rhie emwi. Wa rhie emwi. Mẹ wa guọghẹ. Mẹ wa guọghẹ. Vbenian na. Wẹ wa enjoy, wa benefit. Eh. Vbenian na. Ma gba mu yo mu re vbenian. Wẹ wa guọghẹ. Wa guọghẹ. Ehe. Wa guọghẹ. Uwin mẹ wẹ a guọghọ. Iku. Iwe ni a guọghọ, ọ guọghọ wọn unu. Eguọghọ guọghọ unu. Uwa ke we. Ya lo skills ọre. Another skills. Ọlọfi wa o, ọ gba fun. Ọ gba fun. Ọgun efi ko wẹ ria olive. Ẹ i lo. Ọlọfi yo gba wuli na mi ma lọ. Ya wẹ ra fun mi. Mọmi, ezazan ne uwẹ wa gbalọ na, imẹ te mwẹ iran wa mwẹ branch. So, ma te mwẹ do gu ẹ gbalọ. Ya te wẹ ba mẹ do gbalọ, ẹ ma na tie o. To bọ nẹ gbalọ. Mọmi. Ije, ghe ezazan, a ya wa zalọ obọ kpa mwẹ a. Akpọ sa gu ma kpa wa re. Ẹhẹn, iwe ọrọ ma re. Iye wa ya ko ere na. Ghe. Wẹ wẹ ma vbe Peter, bẹ ma ke gbugbo vbe na. Ma mi ghe vbe obọ. Sẹ ya fẹ, u ma ni nọ wẹ ye win win ni, nọ wa khọ ni, nọ na zẹ ni. Ọ na mu gbe ni ma vbe Peter ma gbẹn vbe nẹ te ma sẹ. Ọ te gbe ni ma wa. Peter na do zọ vbe owẹ, okeke ni ma rhie do. Hey, brother, ẹto, wa ya vbe ẹto yi. Ivbe na vbe se vbe ẹto, ima a wọ ọkpa, wọ ọkpa ni vbe vbe. Eh? Vbe ẹto. Bye, bye, bye. O kpa ọkpa nọ. A, o, eva gba na. Jọna, wọ sa wọ ọkpa ni. Wa ya jọna, ọna nọ kpa rrie ọwọdọ na. Lala o, iran ni rre Tony ni wẹ oghe ni kpa rrie Tony. Iran ni rre igwe na mẹ kẹ ẹse yan. Oghe, u tapa ni wẹ, imẹ ya vbe ẹto. Eke ya na vbe ẹto tọkpọ. Ọmwa ne ọ ma ye ẹdọdọ, wẹ, I khian yọ ya mu. Ọmwa ne ọ ma ye ẹdọdọ, ọ ma na vbiẹ ẹki, ọ vbiẹ eri gold. Aya. Ẹki hia ne ọ vuẹ do ne irẹn mwẹ nọ yan. Ọ wa ya vbiẹ ẹki? Ma Peter ye vberriọ. Ma Peter, ma ma na ye governor office ya vbiẹ. Ma rrie ẹguaba ya vbiẹ. Ẹ, wata. Ẹ, wẹ wa mu ẹguaba. Ẹ, brother. Ẹguaba. Ẹ. Ẹ, wata. Brother, wa mu rre na, I ho ne u gbe nọ, I wa like ẹre. Ne u na ta ẹban wẹ ne ọ ghẹ yo. Gha mẹ kẹ vbe dian, vbe ọ vbiẹ vbe odọ, rẹn ọkpa unu mwẹ. Ne a ya de rhie eke, anything. Kakabọ. A de rhie eke nọkhua, anything. Sẹ ne u kie wa rhie do. Rẹn na zẹ do bọ mẹ kẹ nẹ, ọ do rhie ima yin sẹre. Mẹ ra ye. Mẹ zẹ mẹ na vbe do khama uwa. Ọ wẹ, wa ya si vbe okoko. Eh. Ọ ghi igho ne uwa ta ni. Ẹhẹn. Egbe ya, I wa ya deba ruẹ. Ẹhẹn. Imẹ wa support ruẹ gẹdẹgbẹ. Igho ne imẹ re koko kherhe kherhe ni, ẹ koko ko ni. Ya wa mu nuẹn. Ẹhẹn. Ya rhie do. Wa gere, ẹ. Wa ta. Wa gere. Ẹ bẹ ma gbe. Wa ta. Ma ye do re, bi ya fi were. Wa si vbe okoko. Dede ọ na wa ma gbe ba ni go. Ẹ, ti ka gba nẹ, wa si ọmọ ko yẹn bẹ. Ẹ, wa Ira ro a. E ba ri koko. E we to ri na kere ari wa yi. E ba ri koko. Ya ri ba. Ya wa le ba. Waye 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 waye. Ọna na bi wọ. Eh, oh. ta. Ẹ o, vbe a khian ta nẹ, ta zaizai rhunmwuda ẹgiẹgiẹ a rri evbare ne ọ tọn. Tota la ọ. Ya suẹn. Igho ni khẹ na ọ wa rre, wọ mu ka o, ya wa tie, I wa rre nẹ. Sevba ni ẹ, u sevba ni ẹ. Ivie bọ ya ikpita wẹ, money for hand, back for ground. Eh? De ne a zigie ta na e. Igho erhọn, wa zigie ta. Rhie igho rre nian, wa rhie rre I mu nuẹn. Imuse mwẹ, ọ ma ẹsẹ vberriọ. La wo wo. La gia suẹn. Igho erhọn vbe nọ, ọ ma rhie ima wẹ igho erhọn vbe a khuẹ. Gia na suẹn. Suẹn. La o. Vbe a suẹn na e. De ne a khian suẹn na. Ẹ o, wẹ mẹ class wẹ. U mwẹ igho, gia suẹn, gia suẹn. De ne u khian suẹn. Eh? Ẹ o, a dun mwẹ ma, a na miẹn vbe ọkpan. Ọyẹnmwẹ a sẹ ne ọ dun wẹ nian. Igho, ẹ i khian mẹ te ne egbe mwẹ. Wẹ ni ta na. Iẹn kaka wọ la o, gia suẹn, gia suẹn. Igho gha rre. Ẹ o, vbene imẹ wa mu sisẹ na. Ẹ igho khian dọlegbe mwẹ yi. Ha? I nọ wẹ. Iẹn wa dọlegbe mwẹ. La o, la o. Ẹ o. Wa mu egbe nẹ, u gu mwẹ rhunmwuda, u ma mu egbe. La wo wo, la do tota, la ọ, ọ ma ẹsẹ vberriọ, ẹ do ghọghọ. Baba, baba, ẹ wo dan kere. Wẹ wo dan mẹ kere. Ẹ wo dan nọ. Wẹ na kha vberriọ, ẹ wo dan mẹ, ẹ wo dan mẹ, ẹ bẹ na bi wẹ ra wotọ. Bẹ wẹ do aso do ati ẹ wo dan. Egbe nọ mu. Ẹ wo nọ. Eni khuo gbusẹ, wẹ ya gbe iran gun iran kue. De koko guan koma ko yu, ọni na wẹ wo da mẹ kere a. Iran wa dọ. De si iran wa dọ. De iran wa dọ, khian, wẹ a khian re, wẹ a khian, kha khian wẹ a. Eh? Vbene wẹ ye. Wẹ khian ba bo, wẹ khian re, khian ko wẹ, wẹ khian lenu wẹ, wẹ ko yu wẹ. Vbene wẹ ye, o si fọ si vbiẹ rẹ. Do khian ko yu wẹ. O de vbe ba. O ro ro vbe ga, o ko mi la, o ti o de ba, o ti sa. Wẹ ma wọ vbe kha wẹ vbe odama kere. Mẹ ma o, baba, wẹ tama wẹ, unu a rrie do. Unu a rrie do? Akpa ẹvbo na rrie a rrie do. Ẹhẹn, u wa dia ye ẹto ẹre. Ọ wa je mẹ do a mu egbe kua vbe ikue na. A miẹn orhiọn vbe unu a rrie do rriọ, a fi ma rre evba. Ọ kẹ ẹbọ nẹ, egbe ẹbọ na evba ni, orhiọn vbe ke ma rre. Eh, emwa ni tuẹ ọmwa gele gele, iran gele miẹn wẹ do, iran vbe tuẹ ọmwa wẹ. Ivbi ya fẹnẹ da wẹ, sabọ ni a kpe mẹ ẹre nọ. Ẹvbo rre a ye, ẹdẹ uwẹ khana nẹ, ọ te di wa kpa vberriọ. Ọ te ni khuẹ rre, a fi ẹe ma wẹ, kevbe ne u kha wẹ, unu a rrie do. Ọni mẹ ọni wẹ ta. Ọni rre ta ẹre, mẹ a wẹ, sokpan u vbe mu ẹre rhunmwuda, ọ wẹ vbọ. Unu mi wẹ, ọ ma nọ a ya yin vbe odọ ni. Ọ sẹ mẹ na rre odọ, ọni mẹ ọni wẹ ta sin, ọ kọle, u ka mẹ wẹ, wẹ je do. Ne mẹ kẹ na mu kpa. Ya wa mu ukpẹ, I wa zuzu girigiri odivbo dọ. Ẹki, wẹ nọ, wẹ ọkpa na gu egbe gie. A, wẹ ọkpa wa ta lọ, wa gie. Mẹ gie, ma gie o. Mẹ ọ ghi te ọghe awọ to ghe na. Wẹ ọkpa wa gu egbe ta lọ, u gie. Mẹ ta lọ. Ẹ o, u ma ta lọ. Mẹ ya ya ne a ta lọ, I ma ta lọ o, de gele mẹ ya ta lọ ban. He, ọ gha bọ na khin na rriọ. Ẹki. Ṣe o se na i, ẹvbo a i, ẹvbo do a wẹ ti mẹ mẹ, u de mẹ mọ kpata lọ yin. Mọ vbe cho ghe na, awọ to ghe, mẹ do wa wẹ uwẹ giẹ. U ta lọ. Iya ye emwi rhọkpa. Wọ. Emwi rhọkpa. Wẹ ya ye emwi rhọkpa. Ọma. Wọ ẹ o. Gele ọmwa wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Eh, emwi agbọn ni wa vbe ro ban, wa do zaghe ya wa. Wa zagha wa. Ẹ John okpia. Mẹ, e ya wa ma Osadu, wa viẹ tie lele udu da, e kita wẹ rhie do a? Ẹ o, wẹ ka wa si ọni ra? Wẹ ne mẹ nọ yi mẹ rhie emwa na, kugba kẹghẹ ne odẹ ka vbe rre ne odẹ. Ta gbe ya, a si wẹ mẹ khian owa na mẹ ye. Wẹ ti ne odẹ mwẹ a rrie owa na ni. Ẹ o, gia si ọghe ọse ne ọ rrọọ ni ra. Ẹ ma ta wẹ Ọmẹ. Ẹ re. Ọmọ tin eva, mẹ wa miẹn. Te wo dọ uwa na. Ọkpa vbo, ọkpa vbo. Ẹ ti nọ wẹ khara. Ẹ, ọtẹn yan. Ẹ, dọ na ya ọtẹn yan ni ma vberriọ. Vbọ sunu? Ẹ, ne ọ khukhui ne ọ rrọọ. Mẹ te wa la ẹkọ ni, oni wa bian. Ah, imẹ nu waka, waka. Ẹ, mẹ ta ba ma la nẹ se. Wo ni Iwe ne ọ khukhui ne ọ rrọọ. Iwe ne ọ khukhui ne ọ rrọọ, te oni wa bian expect. Ẹ, yọ bẹbẹ guru. Uwẹ gbe mi yin. Ẹhẹn. Gẹ, dẹ ru na se mẹ. Ẹ, bẹru wa ta ra dẹ unu ni. I wa gbuẹ lẹ, a gbe mi yọ nọ. Ni ma na kpọnmwẹ wa kọkua nọ. Ọsun na, de I ghi vbe tama wẹ wẹ, I wẹ mọ tuẹn, ọni rhie ma ne uwa gbe mi yọ. Ma ghẹ TV de ya gbọ ladian wẹ missing person. Wẹ ma ni te gbe mwẹ na vbe. Erriọ mwẹ wẹ wa shi, ẹ ọghọ ma wẹ mu. Ẹ ọghọ ma wẹ mu. Sa wa ru gele gia sua sua wẹ. Gele vbe da sua wa sua wẹ ya gele pian ni vbe ru wu unu a bẹn pian ni. U ke wa du ẹ, u gbalẹ ke vbe fi uvun. Uwu emwi rhọkpa. Baba wẹ fo de fi wẹ. Erriọ mwẹ wẹ wa shi. Ẹ ọghọ ma wẹ mu. U ru ẹgbẹ fi wẹ. Ẹ ọghọ ma wẹ mu. Ẹ vbe wẹ sẹ wẹ do ayẹnyẹ mu mẹ wa. Ede ne uwa da wẹ. Unu ọba ya mu la ye yi. Ede ne uwa ya rrie owa. Ẹdẹ rẹ uwa vbe ro wẹ fun unu ala. Erriọ mwẹ wẹ wa shi. Kpagbe gun abẹ iko. Uwẹ, kpagbe. Yan ye wẹ. Yo, eh! Baba. Ẹ, baba. Dọmọ baba. Ẹgẹ. O wa. Yẹ yo bi a ma. Okay, ma. Ti ma wa ni live na wi ni wa bi ati. O wa we se o. Ẹ. Iyọna. Boke, boke, boke. Dọmọ baba. Boke, boke. Ọrun wẹ gẹ ẹ pọ wọn dahun ibaraẹ. Boke, boke, boke. Ọkọ kọ egbe bo yi. Arọ wa. Iye ni kẹ bo. Iye ni wa, ẹru wa jẹ, ẹru wa tọ. Iyo, egbe bo yi. Lare. Ẹgbẹ aye, ẹgbẹ aye, ẹgbẹ aye. Wọn hẹ pọ wa to na yi. Wẹ lare. Moto ka, moto. Ehe, ehe. Ẹ ma na wẹ ni ma ya mọ. Eh. Iye wẹ tọ kere. Ih, ẹdọ kere o. Wẹ a miẹn. La ovbi ẹta mẹ na ya sẹ ọkpa mẹ. Ih, mẹ ra wẹ vbe gualọ egbe vbe. Ih, yan wẹ ne a je gba ukpọn na. Ami. Ana, ana. Kọ aba. Vbọ lẹ rrie, Ẹki? Sa? Wa vbe ovbi ẹdẹ? Eh, ma wa sẹ nẹ, ma wa guan. Vbe ahọn dọ ne ẹdẹ mwẹ ne I họn uwa tama. Baba, mama tẹ emwi rhọkpa o. Hah? Sa. Wa tẹ ẹmwata ma mẹ a? Mama tẹ emwi rhọkpa, baba. Wẹ gbe ne wa tẹ ẹmwata ma mẹ. Wẹ wa vbe kulu avbe iran na nia. Ẹki. Ẹki, wẹ ni mẹ wa vbe ghe wẹ ọ mẹ si ẹre ukhin ghẹ. Ah, Ẹki, wẹ okpia nia. Ao, ije, mẹ okpia o. Wa ta unu na. Ẹ vbe okpia wa tama ke. Ao, okpia. Eye mwẹ. Enu okpia wa vbe du ọwẹ ni, wa mu ẹko wa fi ọghọ bọ. Ao, baba, I ma te emwi rhọkpa, mẹ ma rhie emwi ne ọ sunu, mẹ emwi ne ọ ya ya lẹ khian. Ege, ma bẹ yu wa nọ. Ọtuẹn ne okpia nian, ọni wa useless, ọni wa useless for me fẹfẹfẹ, ọni wa ya ya o. Wẹ wa unu wẹ wa vbe kulu avbe rẹ ke. Wa vbe unu wa kulu avbe rẹ ke. Usẹtin. Usẹtin rhunmwuda, iye uwa wẹ irẹn miẹn obọ ne irẹn ya gu mwẹ gba ọghe uwa. Vbene uwa na khian ọ Messi nẹ kevbe imẹ, wẹ irẹn miẹn obọ de agbọrriọ okpẹn ke. Ẹki vbe abọ ne ọ do, ọ vbe de, ọ yi vbe abọ a die owa. Ọ wẹ ẹki irẹn do. Ne a ya miẹn owa kulu a, ọkpa. Ọ ka gbe ọkpa owa ima. Wẹ, ne imẹ wa tẹmwẹ ọse ma sẹ ne okpia. Ọ wa sẹ mẹ mẹ nẹ wẹ, ọ lẹ tita. Kẹ wẹ wa. Kẹ wẹ wa. Ni a ti ku wa fa. Ni a lu wa ya. Ya okuta nua. Unu igho rre evba na ka nẹ. Ba ka vbọ nẹ, rhie igho mẹ. Ovbi rre 1000 mẹ vbọ. Uzuọ ni rre 1000 naira nu, emwi ọgbuẹ. Vbene ugbẹ kherhe sẹ nẹ, wa vbe yan ne u mu khian. Iwinna ni mẹ winna ba wẹ amẹtin. Ọtẹn amẹtin winna egbe iwinna ni. 3000 kẹkẹ, I gha gbọnna hin a? Ha? I gha gbọnna hin. Abi a ra mu idobọ lele wẹ. Eni a ne u mu khian kpọlọ gbe nian. I wẹ ne I vbe manage, ọsan vbe igho ne ọ vbe rhie mẹ. Ma sẹ vberriọ, ẹ i wa rhie 100,000 nẹ. Sir, ma, wẹ dede mwẹ la, wẹ dede mwẹ. Ba ni re, vbe 3000. Ya gẹrẹ tie emwa na rre, ẹ wẹ rhe gbe try tie mwẹ. Ẹ wẹ rhe gbe dọlọ tie mwẹ. Ọ sẹ egbe vberriọ. Ya tie wẹ wa khuẹ. Ẹ wẹ rhe gbe try. Ya tie wẹ wa khuẹ. Vbe 3000. Ọ wa mwẹ 100,000 tie mwẹ. Yọkọ. Ẹdo, ọ rhie rre, ya tie wa khuẹ. Good afternoon. Good afternoon. Area na wẹ ye a? U gualọ wan. Vbe ka na wẹ, ma mi gbe face na vbe area na dẹ. Okay. Area na i vbe ye, sokpan ọkpa nọ ẹ vbe area na. Ima wa mwẹ holiday vbe isi iwinna. Ọ ya mwẹ do ya tu erha mwẹ. Ko, gui o. Eni mwẹ John. Na tie wẹ? Eni mwẹ Ẹghẹ. Ẹghẹ a tie mwẹ. Ẹghẹ ne a ya ye rre ovbi ẹ, ne wẹ wa zẹzi. Ese. Ah, vbene ne Jesse wẹ wa zẹzi ẹ. Ese. Sister, ma vbe no ye. Ma wẹ odaro dọ ni wa iban, abi wẹ vberriọ ni. Ọ wẹ erha mwẹ ya, wẹ ma pa gbe, erha Ogbemudia. Ii, Ogbemudia the popular guy, ẹ lọ ye ya ni. Ogbemudia ma wa sinmwi ẹn. Good, that's good. Ọ wa ma vbe ẹgbẹ ni. Emwi ne ọ rre evba, I wa bẹghe wẹ ban na, abezọ irẹn wu rre area na. Emwi ne ebo tie love at first sight. Ọ na wa grip mwẹ grip. Mẹ ma dọ vbe grip wẹ vberriọ. Tagbe, wa tie wẹ ba yi. Eh, John. Brother John, u tagbe. Wa hẹ o. Emwi ne ọ rre evba wẹ, mẹ ma emwi ne ọ khian ye vbe khẹ wẹ, te wa love you wẹ. Italẹ mwẹ rrọọ, emwi ne ọ sunu. Wa rhie phone number wẹ, wa rhie ye mwa. Mẹ vbe phone, but igbẹn rhie ọtẹn mwẹ ne okhuo ne kherhe yọ. Wa te nene, ọtẹn mwẹ ne okhuo ne kherhe ne okhuo, u wa gu John guan. Mẹ hẹ ba te kherhe. Okay, ọ ring. Ọ ring. Ọ emwi ne ọ sunu mẹ a tie wẹ later na. Okay. Uwẹ a sẹ edian abi mẹ gualọ uwẹ a die wa? Ọ ma do wẹ, ya sẹ edian later. Ya sẹ wa wọ ni hin. Ọ wa rre emwa yaghe yaghe. Ọ ma ya sẹ owa vbe later. Eh. Ma nian. Wẹ sẹ. Eh, bye bye o. Vbene u khian na la wo okpia vbe a tie wẹ, kue. Ah, ọ ghi de nọ kevbe. Tama iran wẹ wẹ boyfriend nẹ. Mẹ ma dia wa mẹ owa na, di iran vbene wa sa gie. Kelu. Sa no gwa gwa wa nya ti na. O sa no ke ni ge de me gbe. Sister, uwẹ gu fuck up sha. Me fuck up, ọ ghi de nọ. Dey fuck up. Fuck up. Imẹ a ju wẹ si imẹ, enu wẹ vbe wo sẹ. You dey package me. Wẹ worry, ekhue vbe mu imẹ vbe trouser ne uwẹ mu yọ na, vbe bata vbe ẹwu ne uwẹ yọ na. Ekhue mu imẹ yọ. Mẹ vbe ta ẹdẹ rẹ na, wẹ ya wẹ nẹ do rre wẹ a rre boutique. Then, ẹvbo ukpọn na u feel na kua. He make sure he nice up, as in everything go popori, we dey okay. He do gualọ babe ọkpa mu. You understand? Me and my baby ni nu wẹ. Everywhere come stew. Wẹ. I said the girl go stew na. Ẹ o, mẹ gualọ ebuka, mẹ gualọ ne ọ le ra e. Ẹ o, ẹ tọ le ra e. Wẹ wa da le stew ni nia, eh? Ofigbọn gha rre unu stew ni, ọ gha mose, wẹ a i gha rro eyo rro ere, wẹ a bẹghe avbe miẹn owo ya rre uwẹ ẹre. Ọnii vbene ẹdẹ ighe hẹn ya mose, ẹ mẹ ya wẹ stew, idẹ ighe go stew. One stew gbe, ẹgẹ igua ni stew gbe. Edu je yan wa o. Thank you, thank you. Take one be stew. Ọ ma talẹ mwẹ rrọọ. Talẹ mwẹ rrọọ. So, afa na wẹ ma mu ye rẹn vbe uwa. Kedo, kẹ yi lẹ vbe nọ. Ẹki. Ẹki, wẹ rrie. Oh, Ẹki. Ọ hina. Ọ yẹ. Yẹ se. Ẹ, ọtẹn vbọ sẹ? Ọ ru uwa. Ẹki, etọ ọtẹn ni a wa khama wẹ. Wẹ ta ẹn. Ẹki, ite ne ima ye wẹ gba rọ zẹvbe, ma wa ọse. Wa yi ka ni. Sẹ mwẹ a re? Ni sẹ wẹ a? I ku. Ẹki, la ọnii a re. Vbene wa rre, wa kakabọ wa wẹ ne wẹ. Gue wa yi na wẹ a wa. I ku, I khama wẹ ne I ku. Ẹki, ao. Ki wa wẹ ne I ru ọmọ nẹ. Egele wẹ ne imẹ. Ẹki, ọnii ọ ta na mẹ gba eva. Tama mwẹ o. I wa wẹ ne wẹ vbe na gele wa wẹ, vbe ne okpia gele wa wẹ, vbe okpia gele wa wẹ ne wẹ. Ẹki, la ọnii. A ni diguẹ. Du wẹ ni diguẹ, a diguẹ la. A diguẹ. Okay, wa gele wẹ mwẹ. Diguẹ. Ni gele wa diguẹ. Ọ ma wẹ vbe mwẹ na. O la ọnii, a ya diguẹ kpa na. Gele wẹ mwẹ. Dagbe. Dagbe. Yọ ma ni dede. Ikpe yọ na. Ọ ma ẹse rhirhi ọnii a. Wẹ wa ta ban, wẹ ikpe yọ na. Ẹ yọ. Ka yọ ni rrọọ nẹ. Ẹtọ rre. I ka yọ na rrọọ nẹ. Ọ ma, ẹki rẹ, u ta, u sẹ owa nẹ. Ọ mwẹ ne a rhie nẹ. De u ta. Ẹgiọ tuẹn vbe ude o. Ẹ sẹ owa nẹ. Ẹ o, I sẹ owa wẹ. Wa sẹ owa rẹ, wọ rẹn o. Ẹgiọ tuẹn vbe ude, vbe ude azẹkpe. I ho ne a khian. Ẹki, dẹgbe do mu mwẹ dede. A khian. Iran wa valọ na, ọhọn ne John sẹ, ọhọn ne ọ wa sẹ. Osiagie mose. Osiagie nọ kẹ? Eh, ọse ọtuẹn na. Ọse brother? Ẹhẹn. Nọ ye wa sikpa kha. Akẹ o dai, sikpa kha bu. Vbene ọ wa ya slim ni, egbe ọmwa vbe vbiẹ ọnii, ẹmwẹ wa lẹ. Ọnii nọ ni mose ni. Eh, ẹdẹ ne ọ khian wa gu mwẹ wa, ẹdẹ vbiẹ ọnii, ẹdẹ vbiẹ ọnii, ẹ khian wa ku yọ. La, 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 ivbi ẹdẹ ti bu wẹ ta lọ. Osiagie mose. Osiagie, ena wa ya slim ni. Eyi ka ya like. Ọnii nọ ye wa sikpa kha ni. Ke. Wa na gbọ ni hin. Ke, de vbene wa ghi khin. La, ise ti ta lọ. Ẹ tẹ mu Osiagie ke je. Akhian yan. Ọ ma ni hin na vbe tẹ mu re. Ke wa ghi ọmọ. Da ọ, wa hia wẹ egbe tẹ mu Osiagie. Akhian yan. What's up, Bongwala? Tell me what I get. The best, the best. Bolo, bolo. Ẹghẹ na, tell me what you want. Ẹghẹ. Iran park ni iran ghi rre owa nọ. They don park. Iran park is where, yeah. Me. Ida rẹ debo tọn ọrọ owa nọ. Ẹghẹ park ni. Ọtẹn ne okhuo nọ si vbe ẹre ka, ọ ma rẹn gẹfẹ ya tie ẹre. Uwẹ debo ka mẹ. Ẹgbẹ tọn. Wa ke. Where wa ke bari aye na? Ino sumo we, mo tie ẹre ya. Ẹghẹ rre owa na, wo mẹ ni mẹ ta. Emi lọ wẹ ọ. Wa gẹrẹ owa ni, iran ka mẹ wẹ ọtẹn ne kherhe wẹ. Wẹ tobọ mwẹ ya tie. Ugha wa daamu ẹ. Ugha wa daamu ẹ. Ẹghẹ wẹ ya hẹ yo hẹre, u na khian vbe trailer nọ feli brake, u mu guọ, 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 mu ọre da, u mu de. De mẹ kpa bi egbe guọ, wẹ na mu su emwa. Wa gu fua na vbe ọkoko. Ọni mẹ, u vbe ku ma, ma gu mẹ mu gbe. Wa mu gbe wa na. Igba mu gbe na wu, wa mi gbe bọbọ. Gu fua vbe na vbe ọkoko, ru da, u lele ra, u mẹ yo kpokpa nọ, wa gbọ. Vbene u ye na, u mẹ mu akpa nọ, a ye ti wa gbọ na. A ri okhuo nọ, eba nọ, u mẹ mu wa ya yo. Wa biẹ ku gọ, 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 gọ lele ke kpa fonu rẹ. Uwẹ dodo vbe mẹ. Awe. Ugbẹs. Uwẹ dodo vbe mẹ. Ugbẹs. Gẹi. Vbene ko wa gu ẹguan na nia. Na wa nu ya te girlfriend mẹ. Okay. Pass. Ẹ wa gbe iwọ, n wa fua. Vbene wẹ mẹ slippers na ni. Wẹ slippers wẹ rhie na. O ma rẹn. Wa yi ya la wẹ. Wa o. You go know, you go red. You red for your head, man, wa o. Wẹ ya slippers wọ boy, slippers omi ọkha. Wẹ ya yọ lati gbọmọ na gbọmọ. Ya wa gbe you on no, no way again. Wo ne, okay. Mi ya gele, mi ya gbe you on no, na do ayi gbọgbọ ni ara. Me gbọgbọ. Only one. Ye na mi wẹ iwẹ wọn twenty go gu ẹ. Boy. Vbene u zọzọ rre na, I wa gbe ukpukpu egbe you ẹkun, ukpukpu kere otọ. Hey, you do ẹkun vbe kpa wa vbe yi. The boy guy go shock you. Okhuo mẹ dọgba lọ sẹ wa na ya ta. Wẹ ya wẹ na, do pass. Ẹghọ ọgẹ wẹ a. Ẹghọ ọgẹ wẹ. Lema. Ọgẹ wẹ. Ogbẹ. Ogbẹ. Ogbẹ mi wo wa na. Iyẹn ọgẹ ne wo to wo wa. Ogbẹ wo. Ọtun a re ka ma wẹ John se wa. Wo boyfriend ọgẹ. Nwa. Wẹ ma kọ emẹ miẹn ọmwa nẹ, so mẹ ni rhie money mẹ. Iran khama ẹre, mẹ ko nu wẹ miẹn ọẹn. Wẹ, I mẹ te vbe do miẹn ọtẹn ẹgho ne ọ gbe nẹ wa. Te ne ọ miẹn ọtẹn ẹgho, ighẹ rọ gbu ẹre. Wẹ. Iwu ighẹ rọ gbu. Holy, holy. Fọla de. A ku rẹ rẹ. Wa te fi mẹ rin, wẹ lọ, ọmọ wa rẹ. Ighẹ rẹ gbu ẹre. Egbe se wọn, ya mọ ore ghi ya ba wa ina gbe vbo unu vbe. Wo mi ti vbe ba. Ẹki ni ọtun, ni ọtun le wo mi arugbo yin na? A ma rẹ rubọ lelẹ lagbẹ oku a. Ọrọ afẹ ti maki fa. Esu ọtun ni oku, ọ yo wa di school, wi na ju, ọ ha mi ẹgbẹ wa mi moto. Ẹdo ma gi ẹna wo dọ. Ọna wẹ igho mwẹ rre. Baba wẹrẹ. Ya ye baba na ni wẹ, kẹ ma kpa baba. Ẹkẹkẹ nu ya mwẹ miẹn. Udo report ma mwẹ ni ya wo ya e. Baba. Igbe yo. Wẹrẹ. Ugbo baba. Mẹ ma to ni mẹ gha mu wẹ. Mẹ te wa mu na wẹ. Mẹ te mu na wẹ. Mẹ wa mu a ni wa mu ni wa ta wẹ na. Iwẹ ti a te wa mu na wẹ. Emi ni a te wẹ to ni e. Ọsẹ ewe kama fẹko wa wa de nu a miẹn de miẹn jo ni miẹn. Ọtuẹ ẹre. Udo khama rẹ. I khama wẹ. Ya mu na wẹ. Tobọ wẹ. Do khama wẹ, khama wẹ, wọ na nya. Ẹ wẹ khama wẹ. Ya ka. Mẹ ku wẹ. Ọ ya. Ko a di ọ. Iku mi mẹ ku wẹ le. Igba ku ẹ. Lọwọ. Ile ti a mu na wẹ. Mẹ ku wẹ le. Eh. U ma miẹn o. Dẹnu na nọ wan sa. Emwi ne iran ru ovbi ẹna, iwẹ kẹkẹ ọvbokhan iran rre, iran ya yi yi mẹ. Ọ wẹ, rhunmwuda ovbuẹ John. Ovbuẹ gu mwẹ de mwẹ John since one month, ọ ma rhan mwẹ osa. Ọ i wa miẹn mwẹ vbe umudia, ọ wa gbẹle ekọn na, ekọn na nọ kẹre, ẹ na do rre ovbi ẹna. Ọmwa ni rhie imiọnmwa na ya mwẹ osa, ẹ na miẹn. Dọmọ osa. Aguaguan. Ọba, ọ ma yi ikọ obọ, ikọ obọ. Ọni ma kan mwẹ o. Vbene u ya mu ẹmwẹ ban, ẹ i ya mu ẹmwẹ. Ejọ ni ka mu wẹ vbe imẹ ọgin ne ọ do guẹ de mu khian. Ọ ma khama rẹn vberriọ. De mu khian do no yẹ. So, ẹ vbuẹ nọ, wẹ ọ biẹ ọe? De mu ọ biẹ ọe. Ọ wẹ na i ka mẹ wẹ, rhunmwuda John ni mwẹ wẹ igho. Emwi ne uwa ru mwẹ re, emwa mwẹ a rre, ẹ i ya ye uwẹ wẹ, ne u do sa ne ima, ne ima re, u do do vbe ẹmwẹ ba ẹre owa. Anyway, ẹ i wọ ye oya mẹ, u i mwẹ John, ẹ i ye oya mẹ. Ini igho mwẹ wẹ? 500 naira nọ. 500 naira. Ẹki, ẹki na do se. Ẹki a gua yi. Ani wa ti fua nẹ pẹ. 500 naira wọ. Ẹ nọ. Oya ghereghere ne iran ẹko a ru biẹ. Ọ vbe a ma ba owa nọ sọ. Ọna owa na, ya ye ẹko afọ ne iran. Ẹ nọ. La ku ine, ma da gbe mi. Ẹ do si mọ, do si mọ, ẹvbo bẹki ye ke. Wẹ mẹ ni a ku ina, ọ gha rre ghe. Eto ẹre na, ẹ i de mu unu ke ba ẹre, ẹ i de. Iwe ẹre a sẹ nẹ. Wa sẹ sa. Wa eva. Ovbi okhuo kpa ni da wa miẹn obọ na, ẹdẹ ọ kere. Assignment ne ọ mu mẹ, ukpọn na họ. Mẹ i ghẹ vbe owian ba na, evba ku ẹvbe, evba mẹ, ẹ rre owian vberriọ, ẹna wa viọ, viọ wa wa ni do họ ẹre. Wẹ o, wẹ i gha họ ẹre, wẹ ya, wẹ ya tae. Zege, zege miẹn. Hey, brother. Brother. I? Miẹn. I? Brother, ọ wẹ khuọnmwi fever. Ẹ o. Egbe na wẹ. Ukpẹn ne gbe ihuen, ọ fun wẹ ne sẹtin họ ẹre. Wa fi ukpọn po vbene imẹ ye. U fi ọkọ ẹre gha de, u fi ọkọ imẹ vbe owa ne imẹ rrọọ. Ọ kọ khia ẹre. Ẹ o, ya ukpọn wẹ ya gọ na. Iya. Iye ẹdẹ ọ ke viọ ẹre. Ẹ wẹ ne erhuanegbe na khara kua wa rrie ni. Vbene mọto nọ ke do rre na, ẹ tẹte ma o, sokpan ne ọ na viọ ukpọn ẹdẹ ọre na, ne ẹ ma vbọ. Ẹhẹn! Ẹ ma, brother, ọ wẹ khuọnmwi ra? Ẹ o. Ọ wẹ khuọnmwi fever? Ẹ wẹ họ nia o. Wo na ore. Ọmọ ya to mọ. Ama wo nọ. Wẹ sọ brother je ni o. Ise mi o. Ẹ lọ ko ti gba. Ise mi o. Okhuo wa sẹtin wa mu brother rria vbe ara. Ẹ lọ ko ti gba. Brother, okhuo wa mu wẹ vbe ana. Why man you? Okhuo wa wo kha vbe ivo. Every time. Okay, le o. Brother, ye. E baba ma ni ye vbe ya na. A u wẹ sọ. We brother, ye. Ya ti jere. A u mo pa so ma. A te brother, ye, we brother, ye. Brother, na gbogbo. Iye re ma. Ya ti ju ẹ, ibu a khama wẹ wẹ. Ere baba wa vbe họ ukpọn lele eze. Ka ke do miẹn eri ẹre wa. Ai, di okhuo wa na, na isi aro to gbe ahọ. Okpia ne ọ ma họ ukpọn nẹ, okha ya ni okpia nian. Ya. Dade. E khama wẹ wẹ, ya no wẹ wẹ ma ta no. Baba de no hi wẹ. Ho me mi wẹ me de lo ya ti de me mi wẹ me de lo ni. Wo kio. John na my guy na, baba. Ah, that guy, he too correct o. Anyway, yeah. Mẹ mu wẹ yo, wẹ mu wẹ yo fi. Ege. E je ko we ti ga we. What do you guy? Ha, baba, no dey talk like that. The boy too correct. The boy ni o correct igbe. O wa ke do wa pa, we do di gba so wa ke do wa pa. E do na we. Tu re ni afa wa do, wa do so se bi gbe. E boy ni mo mo ni ya te do yin. Mo dani. E we me so se. Baba. E we o se we do wa wo ki o de. Na my boyfriend o. You dey craze. Wetin understand him? No, you may let do anti gwe do gwa lo se mi gwe. Wetin understand him? Unu ewe ọdọ, ọsẹ no ku igwe we. Make I no let me hear am. Leave it to. Where you are? Where else you buy? Else you buy? Any idea, Baba, you no fit understand. All those boys wey dey inside town, no level for them again. Ah! So, some na igbo smoker o. All those guys wey you see so, some don even chop shit, Baba. All those one no get level. They go look for better, better people that say they get level, they still get more level. Hey! Ejibota. Ejibota. Eh? You all the way from Benin City. How do I want to go on? Who be you? Ejoni nọ ku ago do ya nẹ. Ejoni ẹmwẹ ade. Ẹmwẹ na soso. Iwe ya fẹ wa fẹ wa do mu Ejoni. Baba, e don reach na. Baba, e don reach you like villager. I don look am, e no correct at all. I don, e no correct at all. Na bad person. Anyway, why you school? Why don do go on? Ejoni. Gbagba do ya we. Baba, e go happen. I love John. Ogun dey tear your head. Eh, ma, what you go do go, eh, ma, me go, but I no care for that. You go and for that person to marry. This na power. Eh, ma, eh, Johnny. I will tell you. Baba, no dey act like this. Ah, no dey act like this. You draw for my hand. Eh, for my hand, me ya you here. With your car level. Who worry what you want to be going? Hi. Baba, the guy good. Nothing to the guy. Baba, I get sense. That guy good. You just go Morocco, eh? No. Eh, where? Where? After our school levels, they where do I want to go now? Egba o. We no work. Baba, use that eye wey dey inside take look am. The guy dey okay. Ah, don't overlook, Egba, you leave that boy. You go look for better husband. Oh God, Baba, no dey act like this. No dey do like this. Wait, wait, wait. Come on, wait. Shimi. Ni ra we na wa we do na, mẹ ma like ete mwẹ. Mẹ ma like nu we una, Baba. Eh, tane, tane. Ile sunu yeye. Igho na. Ọse mwẹ, ọse mwẹ ya de makeup. De makeup. In the pant. Avbe pant ni na mẹ wa loko ni nọ winni. Ivbe ọre. Vbene wa ya winni, vbe ya wa ya yọe, ya ya to sẹ gie. Vbe ya wa ya yọe gie yo. Ye Johnny. Ye Johnny, wo wa. Nani na mo. Ẹhẹn. Go. Wo, Ẹ Johnny. I ma miẹn ọghe ovbi na. I ma miẹn. Ẹ o. Yari, wa kha ma wẹ emwi nọ sunu wa na. Wa sunu. Nọ da. Imẹ nọ da imẹ. Uwẹ a kha vbe mẹ wẹ emwi nọ sunu wa na? Imẹ nọ sunu o. Emwi nọ sunu wa na. Na uche wẹ, Ẹ John. Wẹ ude. Wẹ ude. Mẹ ọ sẹ vbe rọ nia wẹ okhuo nọ zọ sẹ. Ẹ John, viọ ado wi mẹ na na do arhọ e. Ẹ John, ọkpọn nọ vbe okhan nọ okhuo nọ zọ sẹ. Tama rẹn, wẹ ne ghẹ do rhie ozan gie ẹgbẹe na. Wẹ ne ghẹ do rhie ozan gie ẹgbẹe na. Rhunmwuda, ọmwa rhọkpa ma duẹ ẹgbẹe na dẹ ọkpọn lele okhuo. Mẹ duẹ egbe ke vberriọ lele uẹ, aye John. Ẹo. Ma duẹ egbe ke vberriọ lele uẹ. Emwi hia, Osanobua bẹghe, emwi hia fẹẹrẹ ne ọ khẹke ne okpia ro, I ruẹ. Sokpan ọghe ne imẹ duẹ rhie ọkpọn lele okhuo, ma duẹ ẹdẹ ye John, vbe ọ na miẹn rre ẹgbẹe mwẹ. Bẹghe ne uwa na miẹn. Mẹ rre owa, I ma rẹn na rhọkpa rhọkpa. I ma họn. Uwẹ guan, ọ gha sunu, I gha gu ẹe yẹn gbe. Mẹ dede miẹn na ta na. Wa khian ghi miẹn ẹe hẹ? Ẹdẹ a gbe urhi okpan, urhi ẹki, wa kẹki rre uwe, uvẹgọ, uyọn khan. Ẹ, iye yan, ijẹki yan, ya gba rhie ẹki gbigba, ya rhie ẹki. Agirikpa ni ya rhie vbe abọghe yo ghe ria. Ugba ọghẹ. Ah, ọ di gbẹsẹ nẹ yan. Ugba ọghẹ. Ya ye ba agirikpa ni. Ugba ọghẹ, ọ khẹke yan nọ. Agirikpa nẹ, yo tọ na ni okpọnọ, ọ lele okhuo. I ma miẹn ọẹn. Iye yan. I ma miẹn ọghe mwẹ. Ma, ti gbe gbọdẹ. Mẹ. Ma rre do gbe ta nọ wẹ na. Uwẹ do wẹ, vẹ ni wẹ, ọna ti su. Ya, wẹ. Ka u ma o. Ẹ, ọ ma kha mẹ. Mẹ ka ma vbe gu ma o. Ẹ, ma o, gi mẹ aghẹ nẹ, ni mẹ ka bẹghe nẹ. Ka ma aghẹ, ẹghẹ a sẹ, ẹni a lẹ. Ẹni a lẹ, ẹ ma nẹ, a ma ya. Ya, a yo ni a pa ku wa. Wẹ ma ya, ma ya, wẹ ma lẹ. Ah, ma wẹ ma khian ye ti ta na. Ejoni, Ejoni. Hey, Johnny. Hey, John. Ẹ, baba dọmọ. Kena wọ ti yọ wa. Awu wọ gbe ma yọ. Wọ gbe ma na wọ a gbe yọ. Ee, mẹ gbe nu ẹguọn kana de ma nọ khin, ma ye rre, ma rre ẹvbo na na kpia. Ẹrọ ne u ma gbe, erriọ uwẹ a wa lu ẹmwẹ agbọn wẹ a. Ao. Yo wa wọ mẹ. A tama mẹ sẹ vberriọ wẹ, u gbẹn ọvbokhan ne ọ kẹ doro, ẹ wẹ viọ a do wẹ imẹ na do a ọyọ. Erriọ ma to ghe vbe ẹvbo na. Uwẹ kha mẹ wẹ oghe iran ba wẹ ra? Ẹ, mẹ ma kha wẹ oghe nọ, sokpan ọkpa nọ, ọ ma khẹke ne iran vbe do khama wẹ na, emwi hia fẹ na wẹ iran sẹ iran ta. Jọn, erriọ uwẹ a wa ya lu ẹmwẹ agbọn wẹ ra? A ma kha kene iran do khama. Ẹo. Jọn, wẹ ọ kha kene ọkpọn lele ọvbokhuo wẹ ra? Baba, okhuo ne I khian rhie nọ, iran ya dobọ ọkpọn nẹ, mu ọghe okhan mwẹ vbe nọ. Ẹ, wẹ vbe ro imẹ duẹ lele iyuẹ ra? Ugbẹn mẹ ma duẹ lele iyuẹ, Jọn, u sẹtin mu egbe vberriọ la ẹgbẹe na. U sẹtin mu egbe vberriọ la ẹgbẹe na, Jọn, ọ gha sunu ikpọ ẹyọnmọ rre. Ah. Rhunmwuda, u mwẹ ẹdẹ a gbe, u mwẹ ru, u mwẹ kiri do, u ma gba ọyẹ emwa agbọn ruẹn. A na miẹn nian wẹ ọhọ kpolo lele. Ẹ, ọ ma baba, ẹ gui ne na do họn ẹvbo uwa wẹ nọ. Ya dọ vbe a rhie, a gha họn ẹvbo uwa. Kpọkpọ rhie nẹ, a giagia wẹ ya. O baba, wa mọ gbe mwẹ, wa mọ gbe mwẹ a die owa na. Ẹ gu mwẹ wẹ egbe họn, I gha họn, wẹ te a kpọ yan ẹgbẹre. I a kpọ yan ọmọ rẹ, Jọn. Vbene I ka ta nẹ, I ta imẹ, I khian gha họn ẹvbo uwa wẹ mwa, ya ya họn ẹvbo otọ, khian ẹvbo otọ. Baba, I họn emwi ne I ta nẹ, ọ họn mwẹ egbe mwẹ. Jọn. Ẹ Jọn. Ẹ Jọn, wa ye Uselu. Wa ye Uselu, Jọn, rhunmwuda evba iran na gba ọghọ ọmwa nẹ, ẹre ma gba.